မင်္ဂလာႏ အဝ်ႏဒျာႏ အခိန်ႏခါႏ သမယ သဲင်ꩻကျန်ႏတွင်ꩻနဝ်ꩻ စနဲ ဝီအို အခိန်ႏနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ အခိန်ႏခါႏ မင်္ဂလာႏ ရူဗာႏ စနဝ်ꩻ လိုꩻဖုံႏ အမွန်ရောင် အပျော်ရောင် ယဟန်ႏသားနဝ်ꩻတဲ့ ထင်ႏကျောင်ꩻ ထင်ႏကန် ကန်တော့ꩻ မွိုးဖါ ကန်တော့ꩻ လိုꩻဖြား ကန်တော့ꩻ ဆရာႏ သူတဲင်တော့ ထာꩻမာꩻ နုဲင်းယို ကထဲ့လွဉ်ဒျာႏ အခိန်ႏခါႏနဝ်ꩻ ကတွိုႏလွဉ်ဒျာႏ အခိန်ႏခါႏနဝ်ꩻ ဟဲ့ဗာႏ မင်္ဂလာႏ အခိန်ႏခါႏနဝ်ꩻ စနဲ အဝ်ႏနဝ်ꩻ မတဲင်တော့ အခိန်ႏခါႏ မင်္ဂလာႏနဝ်ꩻ နဝ်ꩻ အအဝ်ႏလွေꩻလန် အထွာလွေꩻလန်ဒျာႏ အခိန်ႏခါႏ မင်္ဂလာႏ စနဝ်ꩻ ကဲတဲ့ နီသွဉ်းသီး ကအုံသော့ꩻဒျာႏ မန်းခမ်း နိုင်ငံကို ယိုနဝ်ꩻ ကထွာလွဉ်ဒျာႏ အကျောင်ꩻတရာꩻ နုဲင်းဟန်ႏနီမချာနဝ်ꩻ မင်္ဂလာႏတရာꩻ အဲန်တဝ်း။ တဲ့ စဒျာႏ 2020 မလွဉ်နဝ်ꩻ ကိုဗစ်ရောဂါတဲ့ တစွိုး၊ တညတာခိန်ႏခါႏ စဲ့သိမ်ꩻအာႏဏာႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ထာꩻဒုက္ခ တစွိုး၊ ခမ်းကို ထွာလွဉ် စဲ့ပွယ်ꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ထာꩻဒုက္ခ ထာꩻဆင်ꩻရဲꩻနဝ်ꩻ တစွိုးခဲ မ မော့ စဲ့ဘေꩻစဲ့ဒဏ်ႏ ထာꩻဒုက္ခ ထာꩻဆင်ꩻရဲꩻဖုံႏ ရီလန်နဝ်ꩻတဲ့ တလီတန် ခမ်းသန် တဲင်တော့ နုဲင်းဒျာႏ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏ ရပ်ရွာဒေသကိုဖုံႏနဝ်ꩻ ထီဝါထို ထီအီထိုဒျာႏ ဒုံဆောင်ꩻဖုံႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ အစွိုးစွိုး ကွပ် စဲ့ဘေꩻစဲ့ဒဏ်ႏ တဲင်တော့ မေႏခူတဲ့ ကျောင်ꩻဖုံႏ မေႏခူတဲ့ ကန်ဖုံႏ မေႏခူတဲ့ ဒုံဆောင်ꩻဖုံႏ စနဝ်ꩻတဲ့ အစွိုးစွိုး အဒဝ်ဒဝ်နဝ်ꩻ စနဲ မ အချိုင်သုတ် နုဲင်းယို တလဲင်နဝ်ꩻ ဟံႏသွင် တသွုသန်လဲင် တဲင်တော့ မန်းခမ်း တခမ်းလိုမ်းလိုမ်း ကထွာဒျာႏ နုဲင်း စစ်ကိုင်းဖုံႏ မန္တလေးဖုံႏ အရပ်ရပ်ဒေသ နုဲင်းဒျာႏ နေပြည်တော်ဖုံႏ စသူနဝ်ꩻတဲ့ ဟံႏပလို လမ်းပလို လမ်းပလင် မ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏ ရပ်ရွာကို ကထွာ နုဲင်းဒျာႏ ပင်လောင်း ဝေင်ꩻနယ်ႏဖုံႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ နုဲင်းဒျာႏ ထီဘွားဖဲဖုံႏသူ လမ်းပလို ပလင် ကသွုင်ထွာလွဉ် စနဝ်ꩻ တဲင်တော့ နီသွဉ်းသီး မန်းခမ်းကို ကအဝ်ႏသော့ꩻဒျာႏ ခမ်းသား မွိုးဖါလူထုနဝ်ꩻ မော့ဗာႏ မွဲကျန် အတိဒုက္ခ အမျိုꩻမျိုꩻ ရူဗာႏ စနဝ်ꩻ စနဲ မဲန်ဒျာႏတဲ့ နီသွဉ်းသီး ဝေင်ꩻဟိုပုံးဖဲ့ꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဖရာꩻပလို ဖရာꩻသွူ မော့ အစွိုးစွိုး မော့ အယပ်ခဲ အကျကျ ဒဝ်ဒဝ် နသတဟောဝ်တဝ်း ခရာႏ လွေꩻလန် ထီႏလွဉ်ဗာႏ နုဲင်းနဝ်ꩻ စနဲနဝ်ꩻ မတဲင်တော့ ပင်ဝဲ စဒျာႏ ဘေꩻဒဏ်ႏ နုဲင်းနဝ်ꩻနဝ်ꩻ သဘာဝတရာꩻ မာꩻထွာလွဉ်ဒျာႏ တဲင်တော့ ကထွာဒျာႏ ဘေꩻဒဏ်ႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏတကျား၊ လိုꩻသီး ကမာꩻထွာလွဉ်ဒျာႏ ဘေꩻဒဏ်ႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏတမျိုꩻ၊ မ ကွပ်ဒျာႏ ခမ်းထီအစိုႏရ တသွုင်ဟောဝ်တဝ်း စနဝ်ꩻ တဲင်တော့ လိုꩻသီးနဝ်ꩻ မော့ဗာႏ စဲ့ဘေꩻစဲ့ဒဏ်ႏ ထာꩻအံႏမ အံႏအဝ်ႏဒဏ်ႏ ဘေꩻရန်အန္တရာယ် စနဝ်ꩻ ကျားဒဏ်ႏဖုံႏနဝ်ꩻ လိုꩻကမာꩻဒဏ်ႏနဝ်ꩻ မော့ဗာႏ ကမာꩻဒဏ်ႏနဝ်ꩻ နီစွိုးနီမျိုꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ သဘာဝဘေꩻဒဏ်ႏ ခမ်း ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ အုပ်ချုပ်ဒျာႏ အစိုႏရယိုနဝ်ꩻ လူထုလက်ခံထောက်ခံဒျာႏ စနစ် မဲန်မဲန် နုဲင်းနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဘေꩻဒဏ်ႏနဝ်ꩻ ကထွာဒျာႏ သဘာဝဘေꩻဒဏ်ႏယို အလောင်းနဝ်ꩻ အီကဲနင် အီထွာနင် ပြည်လူထုယိုနဝ်ꩻ ကွပ်ဒျာႏ အုပ်ချုပ်ခမ်းထီ အနေႏသွုင် တမဲန်တဝ်း တဲင်တော့ အဘေꩻဒဏ်ႏ တရံလူထု ကျန်စဲင်ဖော်ကျန်လွဉ် ဗုံးဖုံႏ ကျန်တနတ်တန် ခါသော့ꩻ ဒုံဆောင်ꩻဖုံႏ စနဝ်ꩻ သူတဲင်တော့ ဒဏ်ႏနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ ကအုပ်ချုပ်ဒျာႏ စဲ့တပ်ဖဲ့ꩻနဝ်ꩻနဝ်ꩻ မာꩻထွာ မ လူထုသွုင် မော့လွဉ် ဘေꩻဒဏ်ႏ နုဲင်းနဝ်ꩻ သူတဲင်တော့ ကဲတဲ့ တဒါတဒု အွန်ရောထဲင် စဒျာႏ ကျန် ထာꩻတိတ်နေ အုပ်ချုပ်မူႏ ထီႏလွဉ်ဗာႏ စနဝ်ꩻတဲ့ သꩻခဲမ်းသꩻတဝ်းနဝ်ꩻ စနဲနဝ်ꩻ မတဲင်တော့ ဟန်ႏနီမချာ ကထွာလွဉ်ဒျာႏ အကျောင်ꩻတရာꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ထွာ နီသွဉ်းသီး သင်ခန်ꩻ မ နီသွဉ်းသီး ကထွာလွဉ်ဒျာႏ အကျောင်ꩻတရာꩻ စနဝ်ꩻဖုံႏ ခမ်းသားလူထုဖုံႏ ကမော့လွဉ်ဗာႏဒျာႏ စနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ထွာ သင်ခန်ꩻ အယမ်တဗာႏ တဲင်တော့ အနာဂတ်ခါငါသူနဝ်ꩻ ဖေနေကစားရာ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ အလိုꩻမွန်ဖြန်လွေꩻ မာꩻစွဲးခွုမ်ထာꩻမာꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ အမဲန်တရာꩻ ခြွဉ်းလောင်းယို နီသွဉ်းသီး မဲဉ် တအုံတနွောင်ꩻတဝ်း တဲင်တော့ မဲဉ် အုံဒျာႏ အသရာ နီလိုꩻမျိုꩻ အုံအဝ်ႏလငါ မဲဉ်ထွူ နီအစဲး အုံအဝ်ႏလငါ မဲဉ်ထွူ စနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏ အနာဂတ်ခါငါသူနဝ်ꩻ သေချာတဝ်း။ မန်ကရိုꩻဒျာႏ အသကောင်း မ အနောင်းတီးချာမဲနဝ်ꩻ စနဲ အစကားယိုနဝ်ꩻ ပေါႏ နီသွဉ်းသီး အုံတနွောင်ꩻ တိန်ခြိုးမူႏ တမဲန်တဝ်းတဲ့ အနာဂတ်သူနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏ ဘဝနဝ်ꩻမဲ အသေချာတဝ်း။ စဲးနဝ်ꩻနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး အလိုႏယူႏကင်ꩻစာႏ တန်ႏတန်ႏနာနဝ်ꩻ နမတဲင်တ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻယိုနဝ်ꩻ ကိုꩻကွယ်ႏ ဗုဒ္ဓဘာႏသာႏနဝ်ꩻ အာစဲးတဲင်တ အံႏဖြာꩻခြာ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏမော့ခန်း ထာꩻယပ်ꩻခဲနဝ်ꩻ မဲယပ်ꩻကရိုꩻနဝ်ꩻတဲင်တဲ။ နီသွဉ်းသီး ဗွေႏဘုရာꩻပျိၼ်ꩻစၢဝ်း သာသနာႏ ဖဲနဲကလီလင်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးပအိုဝ်ႏနဝ်ꩻ တအွန်ဖြိင်ꩻတဝ်း။ ထာꩻလှူႏထာꩻတန်ꩻ ဒါန ထာꩻမာꩻဖုံႏတဲ၊ နီသွဉ်းသီးပအိုဝ်ႏ အမာꩻဒျာႏ။ ထာꩻကမ်ကဵင် သီလ ဘာဝနာဖုံႏတဲ အမာꩻဒျာႏ။ မီးဒီးဘနဝ်ꩻ နီဗွေႏဘုရာꩻ သာသနာႏ ကအွန်ႏကိုက်ခါဒျာႏ ပရိယတ္တိသာသနာႏ၊ ပဋိပတ္တိသာသနာႏ၊ ပဋိဝေဓသာသနာႏ၊ သာသနာႏ သွံရပ်ယိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ နွောင်ꩻရာ အဖဲမဲ အမာꩻလွေꩻ တရံင်ꩻရံင်ꩻ ထီႏဗာႏစဲးနဝ်ꩻတဲ ဟုနဝ်ꩻ သရေꩻမွေးငါ မရေꩻမရာ တနဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ ကထွာဒျာႏ သာသနာႏဒါယကာႏ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻယိုနဝ်ꩻ အလိုႏအွန်သတိနဝ်ꩻ တစဲး။ တခမ်းလွုံး ကအမော့ဒျာႏ ထာꩻဒုက္ခ ထာꩻဆင်ꩻရဲꩻခိင်း နဝ်ꩻနဝ်ꩻ မာꩻဒါန ထာꩻလှူႏသူနဝ်ꩻ အလိုႏယိင်း လှူႏအာအာ၊ အလိုႏယိင်း လှူႏအခါးလမ်း မဲန်ႏမဲန်ႏ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ထိုင်တဲင်တ ထာꩻပျော်ႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး အလိုႏအွန်ချော။ ကသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ မေတ္တာရပ်ခံႏဗာႏ နဝ်ꩻနဝ်ꩻသၼ်ꩻ။ အွန်သꩻပျော်ႏပျော်ႏ ထာꩻပျော်ႏပုင်းပျော်ႏ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ မီးချောဒါ ဝင်ꩻလောင်ဝင်ꩻလင် မဲနာတဲမဲ ဝင်ꩻထီႏဖြွိထီႏပေထိုင် နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻ စဲးနဝ်ꩻထိုင်တဲင်တ နီသွဉ်းသီး ဟဝ်အွန်သတိနဝ်ꩻ ကိုတဗာႏသၼ်ꩻ။ မထဲင်ယင်တစဲး အဆဲးသွတ်ꩻကမဲလော ထဲင်ယင်နဝ်ꩻတဲ စဲးဘေꩻစဲးဒဏ် ဟန်ႏနီꩻယိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏဒျာႏ အကွဲးတန်ႏပန်ႏသင်လွိုမ် အအီးပေသင်ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ အလက္ခဏာ တလအွန်နဲတဒုန် မီးနဝ်ꩻဒျာႏ မန်းခမ်းဖဲ့ꩻ တော်လှန်ရေꩻသား PDF ဖုံႏ အကတန်ဒျာႏ ဖဲသူတဲ စဲးဘေꩻစဲးဒဏ်နဝ်ꩻ ကွဲးတူတူသင်ဒျာႏ။ ပနီပနီ ကပစဲးနဝ်ꩻမ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏလူထု၊ ပအိုဝ်ႏခမ်းရင်ꩻသား၊ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻ နီသွဉ်းသီး အလိုႏကင်ꩻစာႏယူႏသေခါ။ မီးနဝ်ꩻဒျာႏ နီသွဉ်းသီး ဖြဝ်ခမ်းဖဲ့ꩻယို ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ ဟဝ်ကင်ꩻစာႏယူႏခါ။ ပွိုးနဝ်ꩻမုဲင်ꩻဟောင်းတဲ ခေတ်ကာလ သုန်ကိုက်နဝ်ꩻ ယိုခါတဲင်တ လိုꩻမျိုꩻ ပငါပရာဖုံႏနဝ်ꩻ ယိုခွေလိုꩻမျိုꩻဟံႏနယ်ႏနဝ်ꩻ နဝ်ꩻနာလိုꩻမျိုꩻဟံႏနယ်ႏ၊ ယိုနဝ်ꩻ ခွေနယ်ႏ၊ ယိုနဝ်ꩻ သီးနယ်ႏ တဟံႏနယ်ႏ ပြဿနာဖုံႏတဲ အဝ်ႏထင်ခဲင်ꩻငါလဝင်ꩻ အရိမ်ခဲင်ꩻငါဒျာႏလဝင်ꩻ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ စၢဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏလန်။ ပွိုးနဝ်ꩻမုဲင်ꩻ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻ ခမ်းထီထာꩻမာꩻသားနဝ်ꩻ အလိုႏဟဝ်ကင်ꩻစာႏယူႏနဝ်ꩻ မုဲင်ꩻဟောင်းတဲင် အမဲန်ႏတရာꩻဖဲ့ꩻယိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး အုံတနွောင်ꩻ တိန်ဖြိုးထိုင်တဲင်တ မာꩻပုံႏမာꩻနည်ꩻ အနည်ꩻပရိယာယ် ထင်ထင် နီသွဉ်းသီး စွိုးခွိုꩻလိုꩻမျိုꩻ ခေတ်ကာလ အသုပ်သုပ်သူ ကအဝ်ႏထိင်ꩻသိမ်ꩻလန်ဒျာႏ နီသွဉ်းသီး ဟံႏနယ်ႏယိုနဝ်ꩻ ဖဲနဲကတိန်ဖြိုးသေသေကရိုꩻနဝ်ꩻ အလိုႏထုမ် အနည်ꩻပရိယာယ်ဟဝ်၊ အလိုႏထုမ် အနည်ꩻပရိယာယ်ဒါ စွိုးခွိုꩻလိုꩻမျိုꩻ အကျိုꩻ ဖဲနဲကတိန်ဖြိုးကရိုꩻနဝ်ꩻ အလိုႏကင်ꩻစာႏခါ၊ အလိုႏကင်ꩻစာႏဖော်လဲ အနမ်းခရိုင် ကစၢ်မဲန်ႏတက္တုန်ꩻ မော်ချော်နဲနဝ်ꩻထိုင်တဲင်တ အဆဲးသွတ်ꩻအနဲ နီသွဉ်းသီး တဲစဲးနဲ ဟန်ႏနီꩻမာငါယို စဲးဘေꩻစဲးဒဏ်ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ ဖဲနဲကလွတ်ခန်း သꩻမိူင်မိူင်၊ သဘာဝဘေꩻရန်ႏ အန္တရာယ်ႏဖုံႏကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ ဖဲနဲကလွန်ထင် မုန်တဝ်းဒုမ် ဆုတောင်ꩻမွင်ကောက်နဲနဝ်ꩻတဲ အမီးလွန်ခန်းတဲ မရာဒါတဝ်း သနဲနဝ်ꩻ ကွဲးတဲင်တ အမီးလွန်ခန်းနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဖဲနဲကလွတ်ဘေꩻ၊ ဖဲနဲကလွတ်ဒဏ်ကရိုꩻနဝ်ꩻ ရဲန်ထုက်ရဲန်သင်ဒျာႏ အပုင်းအပင်းဖုံႏနဝ်ꩻ ရဲန်သ ဝင်ꩻပငါပရာထိုင်တဲင် ခမ်းသားမွိုးဖါ တရပ်လွုံးကာ ကအဝ်ႏ နီသွဉ်းသီး ရဟန်ꩻသံဃာႏဖုံႏ အပါအဝင် ကစၢ်အန်ဒင် ကတူလောင်ကီသ့တဲင် ကစၢ်ဆုတောင်ꩻကောက်မွင်ဖေႏ နမ်း ယံႏခဲမ်သာ သꩻခဲမ် ယံႏခဲမ်သာသဲငါ ဝင်ꩻပငါပရာ ဗွေႏအော။ Audio Jungle.